Tuni ta song a sim tu in a, Pathian kammal hong teal sia, Thuhilsia a lian 3, a no 1 na. Vekpi in a 1 pan a 8 dong ka le, 1 na bek ma kong sim tu hi. Hi leitung ah a piang na theampo Pathian sesa bang in piang hi. I sim Pathian kammal a koma te tu in a, Tha Thiangtho tel thiamna thupha hong ta hen. Tole kiapna khat nei ka. Ko tơ nuntakna hong nei ka biak Pa Pathian, hun theampo a nei le, hun theampo a uk Topa nangma na hi a. Thupha hi zong in Topa khantona hi zong, Topa nangma thua sung ah nok sa na te theampo Topa nangma a nei ka Topa na hi man in, tu ni in nangma hun bang bang in a, Topa ko atu in a hong ngealsa, hong vaihawmsa, sesa na ziam ci sia, Topa nangma kammal tungtawn khat sim nong paupui ting ka Topa Jesus min taw kong kiang biapui pau ciang o. Amen. Tole, hun i ci bangma tuni sia sia Pathian sesa hun i ci ciang, God is Lord over time, ci na. Hun theampo te tua Topa hi sia Pathian hi. Hun theampo a nei sia sia Pathian hi. Hun theampo a nei sia sia Pathian hi, ci sia sia Solomon in a thu theampo ngaisut ciang in a, hun theampo a nei sia Pathian hi zaw, ci sia kimu thei hi. Tua sung ah ni dang in a, khatvei ka son ngei khat, ciamte lai ta mong, Alpha pan Omega ci. Tua kisai in a kong son sung ah, thu pan na kong nei sung ah, thupi mama khat le, thu um in a, thu um te zong mihing theampo i tel tu sia bang ziam ci le, Adam pan Abraham dong, tua sia Abraham pan Egypt dong, Egypt pan Moses dong, Moses pan a Pusuana dong, Pusuana pan in a Joshua i hong nusiat dong, sia ciang Samuel kamsangpa hun dong, ciang Judah kumpi hong om to dong le, Babylon ah saltan sung, tua ciang te theampo om to ciang in a, Topa Jesus hong suak dong sia sia bang tan, Adam pan in a Jesus dong sia kum bangza ngei ziam ci le, kum 4000 ngei hi. Kum 4000 zawk ciang in a Topa Jesus hong sua zawk ciang tuni dong ciang kum 2000 hong hi to kik a, 6000 hong pha to in a, hun sia Pathian a ngealsa sia to bang in a na pai to hi ci sia kimu thei. Tasia bangma tuni in a Pathian i hun a ngeal na sung ah, bang ziam mihing te kal to in a, bang bang in a kimu thei ziam ci le, hun sia sia mihing te tu in a a kivawtsa, Pathian hong vawtsa hi hi. Pathian in a tasia tungtawn hong vawtsa hi man in a, na theampo i son ciang in a, hun taw in a kison to hi ci sia kimu thei hi. Tua ciang, bang son nuam lai ziam ci le, na theampo kingin ciang in a, tawntung tu i kingin na hi zong in a, a tomno tu i kingin na hi zong, Pathian in hong piansa na te theampo kicin na tu hi zong, hun khat ciang in a, hi leitung sia tong na ta. Hi leitung sia hong bo ta, kisia ta, mihing theampo i nuntakna sia sia koi sung ah teang khi tu ziam ci le Pathian kung ah, tong hi sia tu, thu um le theampo hi le sia, tawntung Pathian dan pian mun ah teang tu, tu dang khat ci lang hell sung teang tu hi ci na, kiciamte hi. Hi zong tu, thupi khat na bang son nuam khi ziam ci le, Pathian sia sia hun theampo i Topa hi ci na i mu thei na sia, koi sung kimu thei ziam ci le, intai in a i sim Lai Thiangtho sung ah, hi leitung ah a piang na theampo Pathian sesa bang in a piang hi ci, Pathian in a sesa, Pathian ngealsa sa, Pathian musa sa in a, a piang ngawl khat zong om ngawl hi ci sia sia, i mu thei in a, i ngaisut thei tu na ka dei hi. Khatvei nuntakna sung ah, hamsa i thuak hun zong om a, Pathian thupha i san hun zong om in a, khuangai hun zong om in a, lungdam hun zong om hi. Tua ciang in a, ki ngai bibi hun zong om a, tua ciang in a khatvei kam kinial hun zong om hi. Tua ciang in a khatvei sia sia thu kisi ba diam hun om a, khatvei sia thu kisi ngawl hun zong te. Tua sia sia mihing i hi man in, nungta lai i hi man in a tua teng theampo ki kul tha hi ci sia sia tuni in a, hun in a hong son hi. Bang ci nuam ziam ci le mihing khat, hong mian hun om a, hong mian ngawl hun zong om, ci tong hi. Tua ciang in a, i nasep na sepui hun om, sepui ngawl hun om, ci bang hi na tua sia sia bang na hong lak ziam ci le, intai son bangma, mihing te tu hun vawtsa hi bangma, i hing lai a, i nungta lai hi na le sia sia, tua teng theampo sia kul ta tu. I dam hun om, cinat hun om. Hi ta na, hun theampo sia sia Pathian in a a nei hi a, ahizong a senpi ngawl tawntung ah zong, Pathian in nungta sak tuan ngawl. A cidam ngawl tawntung tu zong, Pathian in om sak tuan ngawl. Tua ciang in a, i lungdam tawntung tu zong, Pathian koi tuan ngawl. Ciang khuangai tu zong koi tuan ngawl, hi la le a, i khuangai hun om a, lungdam hun ciang om kik tu. A senpi ngawl hun om a, senpi hun om kik tu. Ci bang in a Pathian in a, a hun sia sia hibang mihing te na hong tel sak na. Mihing te in a hun nei ngawl, i hun lam sia sia Pathian hong heak sak na hi zaw hi, ci sia sia tu masa i son nuam hi, sia sung ah. Pathian sia sia a kipatna le tawpna hi ci. Isaiah Lai Thiangtho sung hi zong ina, Mangmuna sung ah hi zong ina ki mu thei. Ama na kipatna le tawpna hi ci hi zong. Tua ciang ina, hi a khakbel ah, hi Mangmuna Lai Thiangtho sung ah bang ci ziam ci le, ama na Alpha le Omega hi ci sia ki mu thei. Alpha le Omega ci ciang na, nidang khat lai ka son ngei a. Ci thupha la na sung ah bang ki mu thei ziam ci le, Alpha le Omega, ama sia kipatna le tawpna, na theampo a patna le tawpna, na theampo hi na sia, tua sia sung ah ki mu thei, tua sia ciang, ama sia a kipatna la hi ci ve. A bo sa le hi tu laitak le mai sang pai piang tu le, ama taw ki sai ngawl na piang thei ngawl hi. Tua sia sia Pathian hi ci sia sia ki mu thei hi. Tua ciang Thuciam Lui sung ah en leang bang ci thei ziam ci le, King of Ages ci le, khang khat zawk khang khat kumpi a seam sia sia Pathian hi ci. Tua sia sung ah bang ki mu thei ziam ci le, Thuciam Lui sung ah i phawk tu na sontena khat sung ah, Israel te kumpi sia sia, Pathian na, note kumpipa keima hi ci. Ahizong, minam te na bang ngen ziam ci le, Saul ngen ma no na. Saul ngen ma no ciang na, tua le Pathian na, keima Pathian ka hi sia sia hong dei ngawl na hi uh ciang, Saul hong ngen na hi uh ciang, Saul kong pe tu hi ci. Tua sia ciang bang tiang ci Israel mite theampo sia ngal lel hi ci sia ki mu thei. Ahihang Pathian na ama i teal, ama i thupha piak David sia sia teal kik leleau a, David tungtawn na, ngam sia sia a pui cing tak leitung bup ah Pathian i a ompui na a kilangsak ngam khat suak na, Solomon kumpi dong ciang ina paito ina, leitung mi theampo, kumpi dang theampo na Solomon kung ah pai na, a pilna ngen tu ci ngawl lai, ama nasep dan, a ngam sung mite om dan, a nasep theampo a en tu bek zong na a pai na tungtawn na Pathian hoina mu hi ci. Pathian na ama tungtawn na na sep tak na thupha piakna le, ama Pathian na ompui hi na sia sia, a nasepna bekbek a ciang long, Pathian hoina mu thei uh hi ci tong. Tua sia ciang Pathian i ompui tu sia bangza thupi ziam ci sia ki mu thei. Tua ciang ina sontena na son kik leang Egypt pai na, Egypt pan Canaan ngam ah paito tu ciang ina, Pathian na ompui ahikom, ngal khat zawk te khat zo to hi. Ngal khat zawk te khat zo toto, zo toto ina. Ahihang hi Solomon kumpi zawk ciang na bang hong piang ziam ci le, a ngam kikhenna hong piang na, bang ziam ci le, Pathian mangngil uh hi ciang na, saltanna piang. Saltang ina, ngal khat sim ka le, zo hun mama nei ngawl. Ngual sal na om hi ci sia ki mu thei. Tua sia ciang tu ni na, Pathian na hong ompui bua, i hun theampo hong uk bua, i nuntakna sung ah i vaihawm, i ngaisutna theampo sia Pathian hong kihel bua hi le sia sia, bangza ina i thuak zong maw, i thahatna zong maw, i neisa zong maw, i hanciam zong ina piang thei ngawl. Pathian ompuina a om ciang bekma ina, na theampo sia sia midang te'n mu tak ciang, o, Pathian na ompui tatak e, Pathian na amate nuntakna nei e, a hi a sepna theampo Pathian na nei e, ci sia sia hong mu thei ta, Pathian minthanna kilang hi, ci sia ki mu thei. Thupi nina paito to. Yesu sia sia na theampo, hun theampo i Topa hi sia. Tua sia sung bang ki mu thei ziam ci le, Topa Yesu mama sia sia hun theampo i Topa, na theampo nei, na theampo ki bitpo lai na ama om a sia. Na theampo ah, ama ke ni Abraham taw covenant na vawt tu ina, Pathian na minam lian vawt tu hi lai na, tapa pe tu hi laitak na, Topa Yesu ma ina Abraham a paupui sia sia ki mu thei. Abraham tung bek ngawl ina, Thuciam Lui sung paito ina, tu ni dong ciang na hong ompui sia sia Topa Yesu. Topa Yesu na, nang le kei tu nung ciang hong thawkik zawk ciang na vantung ka to zawk ciang, kei tang ina phu ba Thaa Thiangtho mong bo tu hi, note taw a tawntung kong om tu ci. Kum theampo bo dong kong, kum theampo bo phial, na theampo om nawn bo phial dong kong ompui lai tu hi ci na ama Lai Thiangtho sung son hi. Tua sia sung ah, Pathian taw omkhawm a hi na sia, Pa Pathian taw omkhawm na sia, a cil a pat pan omkhawm a hi na, tu ni dong ciang kikhel ngawl Pathian a hi na sia, Hebrew 13:8 na sung ah ciang, ama na Alpha le Omega a hi na sia, kipatna le tawpna a hi na sia sia Topa Yesu mama a hi na sia sia ki mu thei. Tua sia sung ah bang ki mu thei, Pathian na, Topa Yesu na ei taw hong omkhawm pui na sia sia, koi sung sang na kician tatak ki mu thei ziam ci le, nungzui te taw kum thum le kum lang sung tawntung ta, sun le zan ompui, vakpui, ciapui. Ama ne a bang ne, ama i pai na theampo nungzui te taw ina, nungzui te theampo ama ompuina thu, ama na ompui tawntung tu hi na thu le, ama ngawl ah piang thei ngawl hi na sia sia, nungzui te taw kum thum le kum lang sung tawntung hun pia ina hong om. Hun, tua sia hun sung tungtawn in a, Pathian na bang, amate tu kisam hi na. Tua sia Pathian a hi na sia bang ong lang ziam ci le, a va cia na theampo, cina te in damna nga, lametna nei ngawl te in lametna nga in a, a va cia na theampo, Pathian mu hi ci tu mu thei. Tasia tungtawn in a nungzui te in a, Pathian a hi na sia sinsak. Tua sinsakna tungtawn in a, bang hi ziam ci le, tua teng theampo sia, tasia lian laitak in a tel pai ngawl a hi hang, bang ziam ci le, Ama a ka thawkik zawk tak ciang, thaw a po tak ciang, Topa Jesu in a, hi a nungzui te theampo te tungtawn, leitung bup ah ama lungdamna thu sia kizelsak tu. Kizelsak in a, Pathian ngam i thu sia sia, ama i nuntakna tungtawn in a, Ama tung ong pai na nungzui teng, 12 teng tungtawn in a, mi theampo in a musak tu ci sia sia, Ama i hong pai na pi a hi man in a, tasia teng theampo hil zo khi, ka nasep man zo khi, a ci zawk ciang in a, Ama in a ei te nang le kei tu in a hong cing. Ki phawk man thawkik in a, vantung to ciasan. Tasia ciang in a Tha Thiangtho hong thak suk in a, Ama in a hong muang a hi ciang in a, tu ni in thu um mi a hi nang le kei, pawlpi a hi nang le kei sia sia, tu ni in a Ama i tetti tu in a, leitung bup ah hong puak kik hi ci sia ki mu thei. Tasia ciang hun i ci ciang in a, Topa Jesu tu in a, tasia hun sung sia kum 3 le kum lang sia, se sa ol hi kha tu hi. Ahizong in a, hi hun sung teng in a, hoitak in a, a nungzui te kung ah son in a, hoitak in a pattah hi man in a, a khang a khang in a khawm, a khang a khang khawm in a, Ama hilna teng in a theampo sia sia, leitung bup kizon in, kizel in a, Tha Thiangtho tungtawn in a, tu in a ei pawlpi mi te in a, i upna theampo sia kho thei a, Ama tung i lametna theampo sia kho hi, ci sia ki mu thei hi. Tasia ciang thu tung ah pai to tu. Tua thu sung ah pai to leang sia, hun theampo sia sia Pathian hong vawtsa, Ama in a neipa hi a, ahizong in a mihing tungtawn ah na seam hi ci le ki mu thei hi. Mihing tungtawn na seam in a, mihing khat i tungtawn ah, Ama hun sia bangbang kilangsak ziam ci le, mihing khat piang in a, suak in a, suak a ciang ong khang to in, suak a ciang in a hun khat ciang in a ki thi hi. Hi hun sia sia, ei i nei ngawl lam laksang la na hi a, Pathian in a hun teng theampo nei in a, mihing tungtawn ah hun sia sia ong kilangsak hi ci sia ki mu thei hi. Tasia sia suang bang mu thei ziam ci le, i khang i ham in a, tu bang kum 40 ba pha to tu te, i tat dan, i sep dan, ko ko na son ziam, bang son ziam ci le, kum 40 pha to te, khangno tha bang i nei nawn ngawl. I tuan kol le hiang hi, ci hizong, ki toi thei hiang hi ci te po kipan maw. Te te sia i khangham to hi na. Tasia ciang in a, i kum te ong ham to pi zel ciang in a, mut nang zo, ki thuak zo ngawl ci kipan. Tasia ciang in a toi zo, ki thuak zo ngawl ci kipan. Tua bang hi to, i ci to na sia bang ziam ci le, circle of life. I nuntakna sia sia, hun khat in a thahat mama in hiang kha, ciang thazawm khat piang ciang. Tasia ciang in a, khangno khangno, tua lai a kipan bangma he ngawl tu a, ong lian to ciang in a khangcing a ci bang, tua sia sia, Pathian in a, a hun sia sia ei tungtawn in a ong kilangsak na hi na sia ki ci. Ci sia suang bang son ziam ci le, Salam sung ahizong sa, Samla te sung ahizong in a, James ahizong bang son ziam, ahizong hun taw kisai in a, mihing i nuntak hun sia a tomno lawm tong hi ci. Tom mama tong ngawl ziam ci. A tom mama hun sung le hun tombel no sung bek tong ngawl ziam ci. I nuntakna khat, eima te ki ngaisun kik tong maw, i nuntak hun sung, hun khat le hun khat, kum khat sung ah thupiang tampi tak om, tha khat sung zong thupiang tampi tak om, i khan hun sung. Ci leang, bang hi, i khangno hun lai, tasia ciang in a, tong khat a lai hun maw, middle age ci na, kum sawm ni ki hi te, tua ciang khangham hun, tua bang pai na taw in a, tasia hun sung ah thupiang tampi tak ki mu. Eima khang middle age tu laitak sia a tamzaw bang, ei pawlpi sung bang ci leang sia middle age ki tamzaw e, khangham pui te ki tam ngawl, khangmoi te le khanglai te maw, tua te ki tam bel in a. En leang, i nuntak sung en kik leang, a kikhel tampi tak om. A kikhel tampi tak om, ci sia ki mu thei. Tasia ciang hun i ci sia sia, Pathian in a nang le kei tu hong vawtsak hi bang man in a, hun manpha i zak tu sia thupi mama. Pathian tu i zak thiam tu thupi mama. Ei bang ka nuntak lai hun sung ah kum khat kum ni ka hun sia manpha kom. Tasia ciang i nuntak hun sung bang tanvei nungta tu ci kuama ki son thei ngawl. Bang tanvei nungta tu ziam, bang tanvei ka nungta tu ka, kum 80 dong nungta tong e ci hizong, kum 100 dong nungta tong e ci hizong, kuama in a guarantee ki pia thei ngawl. Bang ci, eima in nei ngawl hi. Eima in nei ngawl hi ciang in a, tomvei i nuntak hun sung in a, Pathian i a deina taw i kalsuan tu sia sia, bangza in a thupi ziam ci sia ki mu thei hi. Ci ciang in a, i mu na bang son nuam khi ziam ci le, eima hun leitung ah tomvei i nei nuntak hun sung ah, thupiang theampo ci, event theampo, thupiang theampo, circumstances theampo. A hoi zong om tu, a sia zong om tu, a lungdam huai zong om tu, a lungdam huai ngawl zong om tu, a piang thing theampo hi zong. Tua ciang in a, Pathian in hong phul tha sak, hong hil nuam man in a hong piangsak thu zong om a. Tua ciang in a, Ama i muan hang in a hong piang thu zong om a. I muan ngawl hang in a thu piang thu zong om a. Ama dei thu dai bang nungta hi man in a, Pathian thupha piak na zong om a. Ama dei bang nungta ngawl hi man in Pathian in a piansak thu zong om hi ci sia i mu thei. Tasia ciang, leitung thupiang theampo, a hi theampo, i nuntak sung ah a piang thu theampo sia, Pathian na nei ci sia. Tu ni in a, a tha na phawk tu. Tasia, a nei pa, i nei ta ciang, tua te theampo sia, lam-etna taw mai sang ki kal suan thei tu. I nuntakna sia, a man pha, mi dang te tu thu pai te. I nuntakna khat bek en ki leang, leitung ah, mi minthang tampi tak en ki leang, a pha minthang om, a sia minthang om, ci tawng e. A pha minthang Napoleon bang, a hang, minthang ci te po. Ciang a sia minthang Hitler ci te po. Le ciang in a, i ngam bang en le sia president, a minthang, a min nei, thu pha vawt tampi tak om hi na. Tua ciang mipi nuntakna kong en hi leang. Sia tu ni in a i nuntakna tomvei i nuntak hun sung ah, bang atu in a i nungta ziam, Pathian in dei sak na, bang ta ciang in a i nuntakna taw i nungta. Midang te atu phattuamna bangza i vawt ziam ci sia, thupi tu mai. Mi te in a nuntak hun laitak in a, bang ziam ci le, i vawt tampi tak om tu hi a, midang te atu in a phattuamna i vawt le, Pathian atu bangza ka nungta ziam ci thupi a. I nuntakna tomvei no sung in a, i nuntak thiam tu sia, thupi mama ci sia tung ci. Nidang in a, patang no te, patang no te tung ah, son te na, a ki son tawntung, Bible story. Dan a, ki son tawntung, tangthu tom no sia, i za ta ta, hi ta ta. Tua sia tom no son in a, thu khupna kong nei nuam hi. Tua sia sung ah, bang ziam ci le, mi theampo i zak sa zong a, ahihang, a tai na phawk kik tu ka ci nop na hi. Savai pa khat thu a hihi. Ka son thei tawntung ka hi a. Savai pa sia, tua savai pa sia zingsang khuavak tung ku in a, savai tu in a tho in a, a thau pua in a, savai tu in a kuan in a, zingsang vak ma in a kuan. A kuan ciang zingsang a pai ciang in a, ama ngaisutna hi le sia, ni sang ngawl ma in a, sa nga, cia ki pai tu, ci in a ki thuai in a kuan a hi. Ahizong in a, bang ziam ci le, ni hong sang zong nai 9 nai 10, hong sa zong 11, 12, nai 1 te hong sa ta to in a. Bangma ma sa nga tuan ma lai. Ahizong pasal khat, bang in a sa nga ngawl cia, cia peuma tu khi ziam. Bang in a, bangma nga ngawl cia bong tu khi ziam, bangma in zuan ki bong tu khi ziam ci in a, ama ki hansuai in a pai. Ahizong, ngil hong kial mama zo. Nai 1 nai 2 te hong sa to, nai 3 te hong sa, sa nga tuan ngawl. Sa nga tuan ngil le kial, ba ial. Tua ciang in a, ni tak sa mong thing. Ni tak sa thing. A sa nga ngawl tua ciang in a, ngam thu ba ial in a thing in a, khua la ba ial in a thing. Khua la ba ial in a thing tua ciang, nitak sang khua zing tu bebek ciang zong nga tuan ngawl lai. Tua khua zing tu hong theng zo ahikom in a, tua sia hun ciang, a sa le nga tuan ngawl, a ngil le kial, ngam le khua la ba ial, a pai na le khua la ba ial, ahi ciang. Bangbang hi thong ta cin, bu hong hiam na om laitak, bang za ziam ci, a nung pan a khua ning zing ma thuak khat na del, ci sia za hi. Tua hi sia le, sa nga va hi ci in a, sa nga va ing ci in a. Ama in zia bu hong ma zia ciang in a, a tai, a tai lo. Tu han nong le, tai a tu han nong le hi ciang in a bang hi ziam ci le tua sia. A nung pan hong pai, bu hong hiam hong pai, hong pinel khat. Hong pinel khat zong in zia kial in a del del thong hi. Hong del del thong hi ciang in a tua hun sia, ama le phu hong zo, a hong pia phu hong sia hong na del, ahikom in a ama zong cin tu ding a tai, tha nei zaza in tai ta, tai ta. Tha nei zaza in tai ta, tai ta in a, bang hi ziam ci le, khatvei ciang khua hong zing na maw, hong zing in a a nung pan a del, hong pia na khat zong in a, del del, del del bebek. Tu sia ko, ko sung zuan peuma tu khi ziam ci in a. He ngawl in a, khatvei mun khat a thet ciang, hibang ni le, sua ta bai ci le, liang khat taw kisik. Liang a thet ta ciang, tua liang, suang liang pui sia a thet ta ciang, oi, sep zong ma pia mawk tu hi ci in a. Liang suk tu, dan a ngaisut hang, tua nuai a et suk ciang, thi bai hi ciang bangbang pia ma lo tu khi ziam ci in a, tasia a kim a pam et laitak in a, khau zam khat lo. Khau zam a ki thung khat mu hi ciang a, tua khau zam taw tuak suk in a. Pumpi na ngam thing. Hong thet ta ciang tua ma khau, khau zam sia len tuaksuk na. A tuaksuk ta ciang, ngin ta ma tuaksuk zo pial ka le. A nuai sang thet ciang bang piang ziam ci le, tua nuai sang thet ciang, a piang a ci le tui. Tui mu. Tui, okay. Tui le, hi tui sung tuak na pai leang, a ci le. Tui a en suk leleau bang piang ziam ci le, awle vive na, del ko lung tong. Awle vive, del ko lung tong ci bang, bangbang hi thong tu khi ziam. Hi sia mun pan bang, poi sung zuan thong khi ziam ci na om laitak, a tung en to leleau. Humpi nelkai na, a nuai ah en suk leleau. Awle te na ngak phit phit lo. Tua sia laitak a nging khat za. A nging khat bang za ziam ci le, cit, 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 cit. A nging mama tua khat za. A nging mama bang ziam ci le, zunam na tua khau sia pet sat lai. Zunam na tua khau sia pet sat hi ciang a ci na tu mai no. Tasia ciang, bangma peuma hi tu khi ziam. Pai suk suak hi leleau, awle te na ngak phit phit to. Ka to na, pai to leleau, humpi nelkai ki le le te le. Bangbang ong te ka to ki ta ma si. Ngak ngak. Tua ciang in tua sia laitak ma, tu kiam sia bang ziam ci le, hi zunam no na pet pet in hong tat leleau sia ama nuntakna sia ama. I hun, i nuntakna ci sia sia, hi bang hi a, tu ni na, hotkhiatna a hi Topa Jesu bek ma, Topa Jesu bang ci ziam ci le, Korin 2 na, lian 6 nau 2 sung ah, tu ni na, hotkhiat ni hi ci, hotkhiatna ni hi ci, hotkhiatna ni hi, tu ni na, nang le kei i suatak tu na, leitung ah, bangza po na hanciam na, bangza po na, ki te na, theampo ta suatak tu na hanciam hang na, tu ni, Topa Jesu a hi lampi bek mai na. Tua hun, i nei teng theampo, i zat zawk ciang, i za, na maw na man nei ta i zang bua. Jesu Christ hotkhiatna sia sia, i tel bua, i sang bua. Eima i nei hun sia eima na, i zang tha hi le sia, hibang na hong bo tu a. Hong bo ta ciang, ci na law na hi na ngawl in a. I zawt na tu mun zong, tel na ngawl na om tha tu hi. Tasia ciang tu ni na, a thupi bel bang ziam ci le, i puakpui tu mi theampo na, a thupi bel bang ziam ci le, tu ni, tua hotkhiatna ni na, nang le kei tu na, tu ni, tu mama hi. Zawk ciang maw, zawk ciang hun i nei zenzen maw. Zingciang ei hun nei zenzen hi ngawl le, tu laitak mama. Tu laitak mama, Jesu Christ i nei tak ciang tua Jesu Christ na i hun theampo mai sang i nei ciang. I mai sang i kalsuan tu hun theampo hong zeak ti piang. Eima i zeak tha teng theampo pai na, i tai ta. Jesu Christ na i hun theampo zeak sak. I kalsuan na theampo, ama sesa hun bang in a, ama taw a kalsuan tu in a, Topa in thupha hong pia tahen. I nuntakna theampo ama kung ap. I nuntakna theampo sia sia ama neisa suaksak tawng. Ama neisa suaksak ta ciang na, Pathian min minthang ta. I nuntakna sia sia ama nei ta a zang tu hi. Tomvei ci sia ma nei. Nai khat, nai ni sung, ni khat sung dong ma nei. Tu laitak mama nei. Ahizong zingciang sia nei na kei sa le nei ngawl. Kei na nei ngawl, nang na nei ngawl. Tasia ciang a nei pa kung ah i sot. Ama na i nei sak, ama na i zeak sak tu sia sia. Nang le kei tu ni na, Pathian na hong le hi ama sesa hun sung ah, a nungta thiam te tu kipan tu kong te na. Thu na kizom paisuak na. Ei hun theampo hong nei, nuntakna hong nei. To paisuak hong ci na le, hong tho ki na, se pho ki na, amai hong luan ci san te, amai hong bal nen, a sa tat lim da, hi, hi, tu pai zan an za thong nai sa to.